وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Hadirin sidang talabah yang Allah muliakan malam nyoe, buat langkah yang pertama, marilah geutanyoe sama-sama tamemanjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya oleh Allah bak malam nyoe mantong neubi kepada geutanyoe hidayah dan maunahnya kepada geutanyoe banmandum nyang na dalam balée nyoe, karena makna hidayah dan taufik adalah beriringan. Di saat ka neubi peutunyok lé Allah, maka akan lahé taufik Allah. Makna taufik, khalqu qudrah ala ta'ah. Diciptakan lé Allah saboh keukuatan taat dalam jiwa geutanyoe, yang dengan na taufik Allah nyan keuh sangat berpengaruh besar Jumat depan. Untuk geutanyoe bak malam nyoe, sehingga ék tahadiri, ék tajak beuet, dan berani tampil lagée acara malam nyoe, yaitu tameurunoe sama-sama pidato. Nyang sama nyan na ingat lé geutanyoe haba Teungku di Loangin, di mana malam pembukaan pertama pidato atau penceramah atau pentampilan tanyoe keunoe merupakan nyawöng ileumé. Na ileumé hana tampil, maka seolah-olah ileumé nyan hana bermanfaat. Lagée-lagée hana jicok manfaat lé gob meunyoe memang lé geutanyoe hana tampil di hadapan masyarakat. Maka oleh karena demikian, berkeinginan geutanyoe sama-sama dan itifak geutanyoe sama-sama, peue nyang teujadi akan teujadi, nyang namun geutanyoe nekat, setiap geutanyoe ka keunong acara bak malam nyang ka meuteuntée, boh acara peue mantong, baik protokol keunong, atau membaca kasidah, atau latihan untuk khutbah Jumat, atau sembahyang jenazah, takziah ke sembahyang jenazah. Lam arti kata siap, bukon ka jeuet. Ét meupeugah haba inoe dua gata ho, atau tingkat umpama ka habéh sangkéng, sebelum saya mulai, lebih baik saya akhiri, nyan pih ka jeuet. Nyang na bék sikap alim meutuléh nyan, bék na cok sikap hana buja atau bencana bék. Meunyoe memang jeuet keu masalah nyan bék, bék tuléh. Karena leubeh peunteng neujak ngon timbang neujok keunoe. Karena meunyoe ka neujak ka lé pahala. Kemudian rahmat beserta sejahtera dipaparkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. صلى الله عليه وسلم Oleh beliau merupakan lampu penerangan dunia di saat dunia sedang tertimpa kejahilan bak masa nyan, maka neupeulahé lah oleh Allah sidroe penerang untuk seluruh alam, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. صلى الله عليه وسلم Dan juga kepada al dan sahabat beliau sekalian yang seiring bahu seayun langkah dalam memperjuangkan agama Allah, yaitu agama yang suci murni, agama Islam. Kemudian kata-kata penghormatan lôn tuan dan keikraman lôn tuan, pertama sekali kepada talabah-talabah ilmu yang Allah muliakan dan ka neutanom keistimewaan dan istiqamah lam até nyoe banmandum. Kiranya kon malam nyoe mantong tahadiri, juga bak malam-malam ke depan jih juga akan tahadiri cit untuk acara pidato atau acara muhadharah. Jadi, keu teuntang hal laén nyan hana suah tapeugah. Tata cara laén, naseuhat laén pih nyan ka mada bak Teungku Suki, so? Teungku Marzuki dari Panggui. Dari macam je dah bukan. Kemudian, nyang peureulée geutanyoe teupeue, nyoe acara nyang geutanyoe peugah nyoe, nyoe adalah merupakan latihan dan juga ilmu geutanyoe. Karena dengan ka tapeugah acara lagée nyoe, seiring lé geutanyoe keunoe tameurunoe kitab, dan lawét nyoe juga ka lôn terapkan untuk kheun surah kitab, aleh kheun makna kheun surah. Karena meunyoe kana lam makna nyan na surah, makna nyang ka lheueh takombinasi ngon surah, maka untuk dong nyang lagée nyoe rupa terarah dan ék bacut tapeugah hana meu-ôt that gitu. Jadi, nyan keuyakinan bak droe. Kemudian, Teungku protokol nyang geuhôi nan hanyoe nyan, setiap nyang ka neuhôi beuna persetujuan meunyoe jeuet dari Teungku nyang nyan. Meunyoe Teungku nyang batat hana peue kadang-kadang na nyan, tapi meunyoe umpama jeuet keu, "Oh, nyoe droe, hai kujak malam Jumat keu." Nyan hana peue, gantoe mantong. Tapi beuneujak mantong. Hana peue. Nyan keuh bék sampai hana. Nyan nyoe seulingan nyang utama that tanyoe beuet. Tapi seubeutôi jih nyoe seiring ngon geutanyoe beuet keupeuntengan nyoe. Karena tanyoe beuet meununtut, meunyoe han jeuet tapeugah haba di hadapan ureuëng, hana datang jok ileumé tanyoe. Dan dianggap lé gob geutanyoe ureuëng han jeuet. Tapi kan saboh keuteuntuan cit setiap ureuëng nyang calon peugah haba malem Nyan bukan keuteuntuan droe, teutapi setidak jih geutanyoe nyang malem beujeuet tapeugah haba di incong mimbar-mimbar khutbah Jumat dan bak teumpat-teumpat nyang laén nyang membutuhkan. Kemudian, lôn koreksi bacut, meunyoe singoh-singoh teuntang na jeunazah, meusti takziah jeunazah, hanya ka beutôi lagée nyoe. Nyang beuna beubeutôi nyan lagée Jumat, lagée khutbah Jumat na rukon khutbah. Kemudian takziah beuna nyoe manyét nyoe atau pulan bin pulan nyoe, almarhumah nyoe, keu nyoe ureuëng lagée geutanyoe, hai teuh ureuëng nyang beriman. Dan nyang beureukon di beliau nyoe berkecimpung dalam geutanyoe masyarakat. Teuntée saja dalam pergaulan nyan na teujadi keusalahan, keujanggalan atau teupéh até geutanyoe nyang beuna tanyan nak seumbah seirama ngon judul nyang geutanyoe. Nyan, saksikan dulu. Jadi, lakée meuah, ya, kan? Lakée meuah bak manyét nyan, keu manyét nyan. Kemudian tapi pemberitahuan kepada adat istiadat lam gampông, meunyoe memang na hadiri tujoh uroe, ka keu tujoh uroe, meunyoe hana ka keu hana. Nyan lagée biet-biet, lagée persis khutbah Jumat. Ha, di sabi nasihat, kemudian tabaca limong boh rukun lam dua khutbah, kemudian ka habéh. Meunan cit teuntang takziah. Karena takziah nyoe sentral tu. Khutbah Jumat, takziah nyoe peumakaian siuroe-uroe gampông. Ya, peumakaian siuroe-uroe gampông, jadi tausahakan gohlom taék beuna tamulang. Beuna tamulang dan peue nyang mantong acara keunong acara beuna neumulang supaya trok keunoe nak jeuet. Ya, nak jeuet dan bila ka jeuet keudroe nyan cit jeuet nyan. Ya, mandum-mandum beuna peurhatian, ya. Inoe tabaca doa supaya acara nyang geutanyoe laksana nyoe beujeuet keu beureukat dan beuna keulanjutan keu jih. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Amin. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadina wa li masyayikhina wa liman lahu haqqun alaina. Amin. Wa li jami'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Amin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dzakirna ma nasina wa fahhimna ma lam nafham. Amin. Allahumma iftah 'alaina abwabal 'ulumi wal fuhumi wansyur 'alaina min khazain birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Amin. Rabbana atina fid dunyati hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi